Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kami lagi menuju ke rumah top leader Eco Racing Aceh, Ustaz Muhammad Riza di Samalanga, Bireuen. Alhamdulillah, sekarang kami sudah sampai di tempat balai pengajian Ustaz Muhammad Riza, tepatnya di samping rumah beliau. Inilah beliau yang menggunakan peci hitam lengan panjang warna putih, dan di sampingnya yang berbaju coklat ada Abun Hasan Basri dari Tangse, Pidie. Nah, inilah tim kami semua, berasal dari Beureunuen, Provinsi Aceh. Ini adalah tim PT Best Bandung semua. Mudah-mudahan selalu diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abang, adik, ulôn syik ulôn tuan banmandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pada malam sangat mulia nyoe, udah iradah Allah Subhanahu wa Taala, trok talangkah bak teumpat nyang sangat sederhana ulôn tuan malam nyoe, tanpa persiapan sapeue. Jadi, ulôn tuan lakèe meu'ah bri that-that. Karena ulôn hana lôn sangka lagèe nyoe memang. Hana lôn teupeu nyoe acara lagèe nyoe. Nyoe keujutan pih nyoe. Karena nyang lôn teupeu, saboh moto jak ba dari hasil luxury baroesa. Cuman kon mandum cit lôn pasoe keunan. Lôn bangun keudè bacut untuk teumpat lôn tinggai. Dalam lhèe buleuen nyoe, insya Allah, bèk na rasa peue lôn tuan ka lôn woe keudè. Nyoe lheueh mandum sibalèe-balèe nyoe ulôn ba keudè. Karena ka aktif idéh, ya. Ka aktif idéh di dayah idéh. Ka jadi teupo idéh mandum. Nyan merupakan hasil daripada luxury rumoh saboh mulia baroesa. Jadi, awai lôn pertama, memang kureueng yakin cit keu bisnis nyang pertama. Karena tanyoe watak ureueng Aceh. Watak ureueng Aceh, apabila gohlom na bukti, hana patéh barang keuhoe. Karena sesuai lagèe gurèe lôn peugah awai, ureueng Aceh nyoe hana talô prang. Peugah hana talô prang, kreueh watak ureueng Aceh. Istilah bahasa geupeugah, meunyoe awak Jawa, meunyoe meugila aki geupeugah. Nyan Jawa nyang keu maaf bak tanyoe, "Maaf, Mas, kaki saya terinjak." Nyan kheun gurèe lôn. Tapi meunyoe awak Aceh, meunyoe meugila aki awak Aceh, kayak, nyan teubiet jih watak. Nyang ban kreueh watak ureueng Aceh. Jadi, hana talô prang ureueng Aceh. Ureueng Aceh meunyoe ka keunong, han ék ipoh meukeue likot, meunan lah istilah bahasa. Jadi, lam hal nyan, ulôn watèe pertama hana yakin cit lôn bergabung dalam bisnis PT Best nyoe. Jadi, nyang pakat lôn bergabung gurèe ulôn tuan cit. Abati nyang di samping ulôn tuan nyan, nyang lôn Abu Mudi ngon Abati Zikri. Nyang karang kitab Irsyadul Muqtadi. Nyan tunan jih kitab, kitab Awamè, ya, syarah Awamè. Jadi, nyoe Uis, Abon. Oh. Nyoe dewan guru di Dayah Mudi, Abon. Sekalian dusun. Jadi, lam hal nyan, sabe-sabe geujak ulôn tuan lé Abati untuk bergabung lam bisnis nyoe. Bahkan geujak ulôn tuan geupeugah nyang bahwa ka lheueh geuselidiki oleh Abati, bisnis nyoe sesuai ngon syariah, bahwa hana meulanggar, geutanyoe meukeupiah dan meujakrong hana payah, hana sampai payah tabeuh keupiah dan hana sampai payah tabeuh jakrong. Jadi, bloe meubloe geupeugah. Dan na rezeki inoe tajalankan geupeugah, tarumpok ie meudo geupeugah. Jadi, phon hana yakin, cuman dikarenakan takzim tok kepada gurèe, ya keu lôn bergabung. Setelah lôn bergabung lam bisnis nyoe, lôn kaji, lôn teliti, lôn pahami. Beutôi-beutôi lôn teliti, lôn pahami, lôn selidiki, kemudian yakin lôn, yakin dan fokus lôn bergerak lam bisnis nyoe. Kemudian di saat pertama kali awai, lôn ajak Teungku Ishak. Nyoe mitra lôn pertama awai. Teungku Ishak dari Dayah Mudi. Karena sahabat lôn, rakan lôn dari jameun bak Dayah Abu Rasyid awai. Idéh cuma dudoe gobnyan beliau minah keunoe Dayah Mudi, alhamdulillah, bila Allah inoe ka jeuet keu dosen di STAI Dayah Mudi, kemudian guru senior di Dayah Mudi. Jadi, lam hal nyan lôn ajak gobnyan awai pertama. Cuman, i gobnyan di saat lôn ajak pertama, hana meunoe meudeh, maksud jih kiban nyoe kiban jih hana, dikarenakan akrab dan hantom neupeu. Bah deuh barang hana terbukti, maka leubeh gét ureuëng droe nyang kalian bergabung pertama, nyan barang nyan neuusahakan adak meujeuet. Adak meujeuet bék tapeubloe. Untuk pertama kali. Keudua teungoh payah tapeubloe. Meunyoe hana tapeubloe, rugoe geutanyoe. Karena hana mungkin bri sabe, sabab nyoe pri kambing mangat. Mang iban cit, untuk pertama hana upu seudeukah yulée. Yang peureulée peugah beukalon hasil bukti jih, biarkan bukti yang berbicara. Setelah geukalon hasil, ka geulakée lom inan baru tapeubloe. Maka yang peureulée peugah, inoe leubeh gét geutanyoe beujeuet beubisnis, bék sampai jeuet keu peudagang. Meujeuet peudagang, risiko rayeuk. Meujeuet peubisnis, risiko ubeut. Akan tetapi seluruh penjuru tanyoe mat. Maksud jih meunoe, barang nyang kana bak tanyoe 16 boh, 12 boh produk, jok inoe BO, ideh BO, ideh BO, cuti bak jok saho. Akan tetapi barang terbukti singoh bandum di bawah bimbingan jaringan geudah tanyoe. Mam meuseu tafokus saboh teumpat, inan kureueng. Kadang-kadang barang terbukti han geuakui kadang-kadang. Nyan na cit contoh meuseumeunyoe. Padé abon dap lumah, abon iblang. Jadi jeuet kheun meuseumeunyoe. Nyan na tamah bajalan laén masu. Jadi jeuet kheun, nyan abon iblang. Pulang udah ya. Main dia masih lah elai peugah, lon padé mak meunan cit. Padé mak terbukti berusaha bila Allah hasil. Udah ureuëng kheun, na itamah bajalan laén tu. Ha, jadi yang ipatéh langsung han. Memang meunan watak ureuëng tanyoe. Maka lam hal nyan, itanyoe payah tatik kawé, beuleu kawé payah tik. Maksud jih keunoe payah jok hasil bacut keudeh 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 beuna beuleu cuti. Tik kawé ju beuleu. Maksud jih barang jih jok jok sapo ju. Watée terbukti singoh ureuëng nyoe han geuakui hana upu. Na ureuëng laén nyang tem jujur nyang akui. Karena ramé ureuëng nyang ka terbukti han akui silom. Han jujur silom. Ramé that nyang terjadi. Maka meunyo tajok pri lom, jeuet lom. Tajok pri lom, trok lom, keudong jeuet lom. Nyang bék bloe. Maka lam hal nyan sambil tajép kupi, taduek-duek. Itulah. Udeueng kaji dulu. Karena udeueng dah tu tetap jalan terus. Limong boh, 6 kilo. Nyan cara. Inilah contoh tanaman yang sudah menggunakan pupuk Eco Farming dari PT Best Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.